Pamiarsa, pucak piodalan ring Pura Agung Lokanatha Denpasar nemonin rahina Purnama Kedasa, nangiang kahanan spiritual majeng umat sane jagi nglaksanayang pangubaktian ring Pura Agung Lokanatha Denpasar. Pucak karya kapuput Ida Pedanda Gede Arimbawa saking Griya Tegal Sari. Puncak karya puniki ngamargiang catur padudusan alit sane karauhin olih Ketua Tim Penggerak PKK Kota Denpasar, Nyonya Antari Jaya Negara, miwah Asisten 3 Setda Kota Denpasar, Gusti Ngurah Edi Mulia. Pula pali upacara kadulurin antuk tetabuhan selunding miwah kakidungan sane kaaturang nepet ring piodalan Pura Agung Lokanatha, pinaka cihna rasa panyuksmaning manah majeng Ida Sang Hyang Widhi Wasa, antuk napi sane sampun kalugrayang. Lianan punika, pamargin puja wali ring Pura Agung Lokanatha Denpasar taler kalaksanayang antuk setata negepin protokol kesehatan, minakadi ngwangsuh tangan, nyaga jarak miwah nganggén masker, saha ngwatesin pamedek. Upacara puniki kapuput olih Ida Pedanda Gede Arimbawa saking Griya Tegal Sari Denpasar. Selanturnyane katur sesolahan rejang, kidung, topeng sidakarya, gong selunding, wayang lemah sesolahan dalang cilik, ritatkala upacara mendak ring panggung pangumbengan, kalanturang antuk mapurwa ring utama mandala. Sadurung puncak karya, kaedin antuk nglaksanayang mareresik ring tanggal 6 Maret, nunas tirta ring Pura Desa, Puseh, Dalem Lumintang ring tanggal 15 Maret, saha mapakeling ring Pura Prajapati miwah Jagatnatha, kalanturang ngunggahang wangi. Edan raris kalanturang antuk ngamargiang pangubaktian sinareng olih pamedek miwah ASN Kota Denpasar. Pamargin panyineban karya kalaksanayang sapisanan ring rahina Purnama Kedasa ring galah tengai. Agus Sudiatmika, Bali TV.